Jiba, niuberü lung tsührü alabah tüsho ane shibuk kanglang kangba. Aching Thrünpuhnü mulong kinangde. Khihni ane tüji chingnü tüsho mihkhuk chingnü Thrünpuh yamnabir tüsho Mister Thrünpuh ane labah thsüde Thrünpuhnü mulong jido. Thrünpuh müngühi jihchoh. Aching. Neke ki thiyu khürü Ha yimkhin kheakü müthra ching shibükin jihchoh. Neke, ju mütsan atsütsüde, neke le hapshe. Nagaland. Certificate of marriage. This is to certify that the P Chungji and S Shutala are united in holy matrimony on this day, 4th May 2023, and it is sacred practice for Shamator. According to God's ordinance, under the law of Christian marriage, with the consent of the parents and church members. So they are no longer two, but one flesh.